Бур рыт! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв. Талун, сентябрь медводдза лун, партаяс сайӧ пуксисны матӧ 100 сюрс школьник да 31 сюрс студент. 51 сюрс кага пырисны детсадйӧ. Комиын тӧдӧмъяслӧн лун лоис збыльысь арся гажӧн, но зэрыда кӧдзыд поводдя эз дзугны медводдза звӧноклысь триньӧбтӧмсӧ. Таня Павлюченко пырис Выльгортса школалӧн медводдза классӧ. Таво тані куим медводдза класс. Аскӧдыс босьтӧма ставсӧ, мый колӧ школаын велӧдчигӧн: медводдза велӧдысьлы дзоридз, портфель да ручка-тетрадь, да дерт жӧ велӧдчыны кӧсйӧм. У меня есть пенал, карандаши. Сама пенал собирала, раскладывала всё? Не, мама помогала. Тут ручки, тут ручки и кисточки, и карандаш, и ластик. Тайӧ зэв тӧдчана гаж абу сӧмын челядьлы, но и бать-мамлы. Волнительно, потому что это третий, самый младший ребёнок идёт в школу. Третий раз идём в первый класс. Таво линейкаяс пансисны дӧрапас лэптӧм да гимн сьылӧмсянь, а помас важ традиция серти триньӧбтіс медводдза звӧнок, а сідзкӧ, выль велӧдчан во пансис. Чилимдін районын восьтісны Россияса Герой Владимир Носовлы сиӧм памятник. Сійӧс сувтӧдісны Мӧскашорын. Буретш сэні чужис-быдмис гвардияса капитан. Специальнӧй военнӧй операциялӧн медводдза лунъяссянь сійӧ збыльмӧдіс могъяс медся сьӧкыд инъясын. Март 26-ӧд лунӧ Герой моз погибнитіс кытшӧ веськалӧм рота мездігӧн. Май 25-ӧд лунӧ Владимир Носовлы сетісны Россияса Геройлысь ним. Сылысь нимсӧ сетісны и военнӧй катерлы, а сідзжӧ Балтийск карын уличлы да Мӧскашорысь школалы. Сегодня мы присутствуем на очень трогательном и значимом событии. Рядом с кадетской школой мы открыли памятник Герою Российской Федерации, гвардии капитану, командиру десантно-штурмовой роты батальона морской пехоты Владимиру Николаевичу Носову. Владимир Николаевич геройски погиб в ходе специальной военной операции на территории Украины при исполнении воинского долга. За героизм и мужество ему присвоено высшее звание — Герой Российской Федерации. Республикаса юралысь висьталіс кадетъяслы, кыдзи Мӧскашорысь зон лоис Россияса Геройӧн. Владимир Уйба котыртіс повтӧмлунлысь урок школаын, кӧні велӧдчыліс Владимир Носов. Сійӧ нэмӧдіс ассьыс нимсӧ, а сылӧн пример вылӧ кутасны подуласьны быдмысь войтыр. Коми школаясӧ мунісны и Донбассысь беженецъяслӧн челядь. Воркутаын единороссъяс котыртісны «Отсав чукӧртны кагаӧс школаӧ» акция да чукӧртісны Донбассысь челядьлы ставсӧ, мый колӧ школаын велӧдчӧм могысь. Козинъяс вайисны карса мэр Ярослав Шапошников да Канму сӧветса депутат Руслан Магомедов. А беженецъяс висьталісны, кыдзи найӧс вочаалісны Воркутаын. К городу, конечно, нужно привыкнуть. Кар дорас, дерт, колӧ велавны, но вочаалісны зэв пӧся. Служба да ведомствояс асьныс звӧнитчӧны да юасьӧны, мыйӧн колӧ отсавны. Беженецъяслӧн кывъяс серти, татшӧм отсӧгыс зэв тӧдчана велӧдчан во водзын. Сэк костӧ Воркутаын водзӧ чукӧртӧны Донбасслы гуманитарнӧй отсӧг. Тӧдӧмъяслӧн лунӧ Кулӧмдін районса челядь пасйисны кык пӧвста гаж. Помӧсдінын воссис дыр виччысяна выль школа, кӧні тӧдӧмъяс вермас босьтны 400 ныв-зон. Вылыс Эжвасянь юӧртас Татьяна Супряткина. Помӧсдінса челядь да велӧдысьяслы талун кык пӧвста гаж. Школа, мый кыпӧдісны 18-ӧд восянь, восьтіс ассьыс ӧдзӧссӧ. А сиктсаяс ёна нин виччысисны выль велӧдчанінсӧ. Районӧн веськӧдлысь Сергей Рубан весиг ӧткодяліс школа восьтӧмсӧ медводдза кага чужӧмкӧд. Помоздино, как никто другой, заслужило. Помӧсдінлы зэв ёна коліс тайӧ школаыс, сійӧс ёна виччысисны челядь, бать-мам да, дерт жӧ, велӧдысьяс. Выль школа тані виччысисны 40 во, а тайӧ проектсӧ 400 места вылӧ збыльмӧдісны 14-ӧд восянь. Медводз тыдовтчисны документъясӧн мытшӧдъяс, сэсся вежсис подрядчик, но стрӧйбасӧ кыдзкӧ-мыйкӧ помалісны, и ставыс эштіс бура. Чисталёв нима школаын ӧти стрӧйбаын выль тӧдӧмъяс кутасны босьтны челядь, кодъяс таӧдз велӧдчисны сӧмын ӧкмыс торъя корпусын, медводдзасӧ на пиысь кыпӧдлісны 19-ӧд нэмын на. Здесь очень прекрасный педагогический коллектив. Тані зэв бур педагогъяс, тані абу прӧст вакансияяс, эмӧсь и том велӧдысьяс, и ыджыд опыта нин туйдысьяс, и медся тӧдчанаыс, мый тані сьӧлӧмсянь радейтӧны чужан му да коми кыв. Челядь муртса эз вошны коридоръясын, оз на ставныс тӧдны, кӧні нуръясянін, а кӧні спортзал, но вочасӧн велаласны. Тайӧ школаас кутасны велӧдчыны оз сӧмын Помӧздінса челядь, но и матысса 10 сикт-грездысь ныв-зон. Восьтісны тані и школа бердса интернат. Миянлы зэв нимкодь, мый Помӧздінын воссис выль школа. Кыпыд, югыд, ыджыд классъяса, эм быдсяма кабинетъяс, мастерскӧйяс, ыджыд актовӧй зал, кык спортивнӧй зал, медым миян челядь бура занимайтчисны физкультураӧн, эм ыджыд библиотека, быдпӧлӧс уличнӧй тренажёръяс, медым челядь ывла вылын котралісны. Зэв, конечно, нимкодь. Нимкодь миянлы, нимкодь миян велӧдысьяслы, мам-батьлы, и медся сэки, конечно, Помӧздін школаса велӧдчысьяслы. Миян ӧні выль библиотека, зэв уна местаыс ӧні. И небӧгъяслы, и йӧзыслы эм читальнӧй зал торъя, то зэв ыджыд. И позьӧ ӧні лыддьысьны, занимайтчыны, лӧсьӧдчыны урокъяс кежлӧ велӧдчысьяслы. Сідзжӧ позьӧ нуӧдны и внеурочнӧй кутшӧмкӧ деятельность, ну, кружокъяс, шуам. И ӧні эм уна позянлун уже нуӧдны кыдзкӧ аслыспӧлӧса интереснӧя челядьыслы мероприятиеяссӧ. Выль эмбур, библиотека, велӧдчан небӧгъяс — ставыс висьӧ габу Сыктывкара, Москва да Петербург тшупӧдын. Эм асланыс и сідз шусяна «Точка роста». Нӧшта Помӧздінса школалы козьналісны республикаса юралысь нимсянь куим миллион шайта сертификат, медым судзӧдны содтӧд оборудование. Татьяна Супряткина, Евгений Стокас, Александр Чувьюров, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал, Кулӧмдін район. Сэк кості сентябрь медводдза лунсянь странаса став школаысын вежон пансигӧн кутасны лэптыны дӧрапас да сьывны гимн. Мый нӧшта выльыс лоас велӧдчан воын, тӧдмаліс Надежда Бушенева. Тавося выль велӧдчан воыс педагогъяслы да челядьлы пансяс вежсьӧмъяссянь. Сентябрь медводдза лунсянь школаясын быд вежон кутас пансьыны Россияса дӧрапас лэптӧм да гимн сьылӧмсянь. А Комилӧн велӧдчанінъясын нӧшта на кутасны кыпӧдны республикалысь дӧрапас да сьывны гимн. Дӧрапассӧ лэптасны ныв-зон, кодъяс бура велӧдчӧны, водзмӧстчӧны спорт да творчествоӧн. Таӧдз тайӧ мӧвпсӧ ошкис Владимир Путин. С 1 сентября этого года во всех школах страны учебная неделя будет начинаться с торжественной церемонии поднятия флага и исполнения гимна. Уверен, что государственный флаг России навсегда останется священным символом для всех поколений наших граждан. Будет вдохновлять их на ратный подвиг, трудовые достижения, на покорение новых высот в науке, культуре и спорте. Вызывать чувство гордости за Родину. Миян республикаын лэптыны дӧрапас да сьывны гимн кутасны оз сӧмын школаясын, но и техникум, колледж, специальнӧй коррекционнӧй школа да интернатъясын. Вместе с тем есть хороший проект. Эм торъя федеральнӧй проект, мый отсӧгӧн позяс судзӧдны Россиялысь пасъяссӧ. Коми пырӧдчис тайӧ уджтасас 23-ӧд во кежлӧ. Сідз школаяс вермасны ньӧбны дӧрапас да сійӧс кыпӧдан флагшток, мый сувтӧдасны специалистъяс. Та могысь 24 миллион урчитісны федеральнӧй сьӧм кудйысь. Миллион да джын сетас республика. Республикаса став школаын эм странаса да регионса пасъяс. Ӧткымын велӧдчанінын флагштокъяс сувтӧдісны ывлаас, а кӧнкӧ школа пытшкын. Большое внимание меняется, конечно, к содержанию. Уна тор кутас вӧчсьыны и патриотизмӧ ышӧдӧм боксянь. И та кадӧ зэв тӧдчана пестыны челядьлӧн сьӧлӧмын чужан му дорӧ муслун. Талун кежлӧ Сыктывкарса школаяс ставнас дасьӧсь лэптыны дӧрапас да сьывны гимн. Та серти ставыс лӧсьӧдӧма нин. Юркарса 24-ӧд школа тшӧтш дась кыпӧдны дӧрапас. Флагштоксӧ сувтӧдісны стрӧйба пытшкас. В соответствии с рекомендациями. Велӧдан министерстволӧн вӧзйӧм серти быд понедельникӧ ми кутам кыпӧдны дӧрапассӧ да сьывны канму гимнъяс. Флагштоксӧ сувтӧдім школалӧн мӧд судтаас. Йиртыс сэні джуджыд, а быд пекничаӧ дӧрапассӧ кутасны лэдзны. Но та вылын патриотизмӧ ышӧдӧм оз на помась. Школьникъяслы котыртасны «Разговоры о важном» ним улын класснӧй часъяс. Самое интересное в том, что Классӧн веськӧдлысь та могысь кутас вӧдитчыны водзвыв дасьтӧм материалӧн. Ставсӧ позяс босьтны порталысь. Таӧдз педагогъяс босьтісны содтӧд тӧдӧмлунъяс, пырӧдчисны «Классный марафон» уджтасӧ. Быд урок дасьтӧма челядьлӧн арлыд вылӧ подуласьӧмӧн. Ставнас курсыс дасьтӧма 34 урок вылӧ. Медшӧр нырвизьясӧн лоасны патриотизм, вежавидзӧм, чужан мулӧн история да экология. Надежда Бушенева, Дарья Вологжанина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал. Човъюын кувласи чери. Сэтчӧс олысьяс йӧзӧдісны ӧтуввезйын шог серпаса снимокъяс. Ваыс да берегыс тырӧма пагалӧм чериӧн. Йӧз висьталӧны, кывсьӧ пӧ химия дук. А ва веркӧсас тыдалӧ кутшӧмкӧ няйт. В начале речки был обнаружен запах. Нырад вачкӧ химия дук, ваыс быттьӧ быгзьӧма. Ми мунім ю пӧлӧн, быдлаын куйлӧ кулӧм чери. Медводз чайтім, мый кутшӧмкӧ вуграсьысь шыблалӧ посни черисӧ, а бӧрас аддзим дзонь чукӧр. А сідзкӧ, кыткӧ письтіс, либӧ кодкӧ кисьталӧ кутшӧмкӧ химия сорас. Сійӧ жӧ здукас юӧртім неминуча йылысь профильнӧй ведомствоясӧ да йӧзӧдім ӧтуввезйын снимокъяс да видео. Ю дорӧ локтісны и Общественнӧй палатаын зільысьяс да регионса йӧзкостса фронт петкӧдлысьяс. Найӧ донъялісны лоӧмторсӧ да босьтісны черисӧ экспертиза могысь. Колӧкӧ, черилӧн кувласьӧм йитчӧма коллектор вылын авариякӧд, мый лоис кольӧм лунъясӧ. Определили, что на самом деле рыба... Кулӧм чериыс зэв уна, босьтім сійӧс, медым пыдісяньджык туявны. Колӧ корсьны, кытысь киссис химия сорасыс, да кыскыны кыв кутӧмӧ мыж вӧчысьясӧс. Мы выехали на реку Човью. Ми локтім ю дорӧ йӧзлӧн шыӧдчӧм бӧрын, татысь аддзим кулӧм чери. Уна посниыс, но эмӧсь со татшӧм гырысь сиръяс. Регыд аддзысьлам профильнӧй ведомство петкӧдлысьяскӧд, медым гӧгӧрвоны, мыйла лоис неминучаыс да коді таын мыжа. Кыдзи юӧртісны вӧр-ва видзан министерствоын, специалистъяс донъялісны нин юсӧ, босьтісны чери да васӧ, медым котыртны экспертиза. Инта Приполярнӧй агрокомплекслӧн йӧв цех кутас уджавны водзӧ. Та йылысь висьталіс Канму сӧветын вӧр-валӧн озырлунӧн вӧдитчан да экология комитетӧн веськӧдлысь Александр Попов. Казьтыштам, ӧтуввезйын разаліс юӧр, мый цехсӧ тупкасны, а мӧсъяссӧ нуасны Луздор районӧ. Депутатлӧн кывъяс серти, овмӧсысь уджсӧ важӧн нин коліс котыртны выль ног. К сожалению, Инта Приполярная показывала... Инта Приполярнаялӧн йӧв цех дыр кад эз сет некутшӧм нажӧтка. Быд во воштӧны некымын дас миллион. И дугдывтӧг сетны налы сьӧм оз артмы, эм мӧвп чинтыны стадасӧ да кольны сӧмын верстьӧ нин мӧсъяссӧ, медым вӧчны вӧлӧга, мый колӧ Инталӧн социальнӧй тэчаслы. А куканьясӧс вуджӧдны Луздор районса Южнӧй овмӧсӧ, кӧні найӧс кутасны кужӧмӧн быдтыны. Конечно, мы относимся положительно. Дерт, та овмӧсыс миянлы ёна колӧ. Сэтысь йӧв да нӧк ньӧбӧны карса школа да детсадъяс. Талун кежлӧ та серти овмӧскӧд сёрнитчӧм кырымалӧма нин. Вӧлӧгасӧ найӧ и водзӧ кутасны инавны. Но ковмас чинтыны стадасӧ, ӧд гидъяс ёна нин киссьӧмаӧсь. И куканьясӧс сэні видзны оз артмы. А ӧні скӧтлысь лыд чинтӧм бӧрын ставныс тӧрасны ӧти гидӧ, мый абу на сэтшӧм важ. Кыдзи пасйис Александр Попов, депутатъяслы ӧні колӧ вӧчны ставсӧ, медым уджалысьяс, овмӧсӧн веськӧдлысьяс да видз-му овмӧс министерство костын сёрнитчӧмсӧ пӧртісны олӧмӧ. Чтобы не все, о чем договорились, было реализовано. Колӧ збыльмӧдны став сёрнитчӧмсӧ, медым эз вӧв некутшӧм зыкшум. Та вӧсна менам мог, кыдзи депутатлӧн, кодӧс индылісны Интаса бӧрйысян кытш кузя, вӧчны ставсӧ, медым быдӧн кутіс ассьыс кывсӧ. Та дырйи йӧв цехын зільысьяс уджтӧг оз кольны, сетасны позянлун и налы, коді кӧсъяс куканьяскӧд вуджны овны да уджавны Луздор районӧ. А коді кӧсъяс кольччыны Интаӧ, вермас водзӧ уджавны агрокомплексын. Найӧ кутасны рӧдмӧдны кӧръясӧс, буретш тайӧ нырвизьсӧ овмӧс кутас зільны сӧвмӧдны. Та могысь видзасны содтӧд сьӧм да медаласны выль специалистъясӧс. Ӧні стадаын матӧ 20 сюрс кӧр. Сыктывкарса Стахановскӧй уличысь помавтӧм керкалӧн ылӧдлӧм дольщикъяслы босьтчисны вештыны компенсация. 23 шыӧдчӧм серти вештісны нин матӧ 20 миллион. Сизим судта керкаын кӧсйисны вузавны 118 патера. Но стрӧитчысь компания эз вермы помавны керкасӧ да шуис асьсӧ банкротӧн, а йӧзыс колисны сьӧмтӧг да юр сюянінтӧг. Та серти мытшӧдсӧ аслас дӧзьӧр улӧ босьтісны прокуратура да республикаса юралысь. Помогите нам по Стахановской улице, все-таки там новоселье, и вот со всеми этими людьми, обманутыми дольщиками, поставить столы и отпраздновать эту победу. Апрельын Владимир Уйба аддзысьліс дольщикъяскӧд да вӧзйис налы босьтны компенсация. Ӧд ковмас ёна дыр виччысьны, кор помасяс ёрдын вензьӧм да керкасӧ эштӧдасны, а тайӧ нӧшта на некымын во. Наш застройщик, который подал в 19-м году на банкротство, сейчас это банкротство оспаривает. Поэтому действия дальнейшие пока блокируются. Ну, думаю, что в ближайшее время все-таки мы эту ситуацию разрешим в суде арбитражном. Ну и дальше уже двинемся по той развилке, которую вы изберете. Дольщикъяс кӧсйысисны босьтны сьӧм. Надежда Ладыгина 17-ӧд воын босьтіс ипотекаӧн 800 сюрс шайт да ньӧбис студия. Ӧні сійӧ босьтіс компенсация. Ставнас 2 миллион 200 сюрс шайт. Я очень долгое время хотела дострой, потому что я не верила, что могут вообще выплатить сумму, приближенную к рынку, да, то есть я боялась, потому что цены очень сильно изменились с того времени, и мы боялись, что мы останемся ни с чем. Заплатили нам хорошую сумму, она приближена к рынку, даже, я бы сказала, рыночная цена. То есть на эту сумму мы реально можем найти себе, ну, что-то равнозначное. Теперь у меня будет собственное жилье, и за что хочу сказать спасибо всем, кто сделал, совершил все действия к тому, чтобы выплатить нам компенсацию. Ну вот ещё раз говорю Владимиру Викторовичу Уйбе спасибо большое, и Минстрою, и вообще всем, кто был причастен. Заявление позьӧ ыстыны август 15-ӧд лунсянь. Сьӧмсӧ кӧсйысьӧны вештыны 10 лунӧн. Ставнас компенсациясӧ босьтас 123 ылӧдлӧм дольщик. Ухтаын парта сайӧ пуксисны матӧ сюрс медводдза классӧ пырысь ныв-зон. Линейка котыртісны 23 школаын. Но Югор микрорайонысь челядь кык пӧвста майшасисны. Сэті школасӧ тупкисны, и налы ковмис пырны велӧдчыны мукӧд карса школаясӧ. В какую школу пойдёте? 19-ю. 18-ю. Сестра там учится, захотела к сестре. Просто захотелось. Мне кажется, это хорошая школа. Микрорайонысь челядьӧс вайӧм могысь мэрия сетіс автобус. Ветлан графикыс подуласьӧ медводдза да мӧдӧд смена вылӧ. Задача сопровождающих заключается в том, чтобы Челядькӧд кутасны ветлӧдлыны педагогъяс, медым туйын эз вӧв некутшӧм неминуча. Автобус петӧ микрорайонысь 7 час 45 минутын. Автобус кутас новлӧдлыны 19 кагаӧс. Нӧшта 64-ӧн кӧсйӧны ветлыны общественнӧй автобусӧн. Налы сетісны проезднӧй билетъяс. Все ребята, которые будут ездить в ухтинские школы, И налы, коді мунас автобусӧн, и налы, коді кутас воӧдчыны карса общественнӧй транспортӧн, сетасны проезднӧй билетъяс. Тайӧ дзескыдын челядь велӧдчылісны нин Ухтаын, найӧс тшӧтш могмӧдам билетъясӧн. Карта серти позяс ветлӧдлыны дон вештытӧг кыкысь луннас. Выль велӧдчан во пансьӧмсянь уджыс содас оз сӧмын педагогъяслӧн, но и автоинспекторъяслӧн. Ӧд Комиын сӧмын таво челядькӧд вӧлі нин 74 туйвыв неминуча. Та дырйи 84 кага доймисны, а куимӧн кулісны. А сентябрын челядьлӧн лыдыс туй вылын тӧдчымӧн содӧ. Кыдзи мытшӧдъястӧг воӧдчыны школаӧдз, тӧдӧ Алёна Терентьева. Останавливаемся обязательно, смотрим налево, есть ли машины, направо. Убедились, что нет машин, доходим до середины, не бежим, спокойным шагом. Дошли до середины, смотрим опять по ходу движения, ага, машины пропускают, идём дальше. Медводдза классӧ пырӧм — тайӧ майшасьӧм. Кыдзи кагалы, сідзи и сылӧн бать-мамлы. Светофоръяс, туйбокса пасъяс, неминучаысь видзан маршрутлӧн карта — буретш тайӧ отсалас Егорий Максимовлы повтӧг ветлыны школаӧ. Сійӧ батьыскӧд казьтылӧ туйвыв правилӧяс да сюркнялӧ пель саяс велӧдчанінӧдз маршрутсӧ, медым 5 минут туйын эз помась неминучаӧн. Переживаем. Дерт, майшасям пи вӧсна, ӧд сійӧ пырӧ велӧдчыны медводдза классӧ. Сентябрь медводдза лунӧдз на босьтчим велӧдны школаӧдз туйсӧ. Дерт, медводдза кадсӧ кутам колльӧдны сійӧс велӧдчанінӧдз да паныдавны. А сэсся видзӧдлам. Школаӧ мунігӧн зонкалы ковмас вуджны некымын туй. Та вӧсна ныв-зонлы неминучаысь видзан маршрутъяс дасьтӧмлӧн водзӧсыс ыджыд. Быд школьниклы вӧзйӧны торъя схема, кӧні пасйӧмаӧсь подаяслӧн вуджанінъяс, туйбокса пасъяс да сідз водзӧ. Исключаются лесные массивы. Маршрутысь шыбитӧны вӧрса туйяс, карлысь пемыд юкӧнъяс. Мед кӧть и тайӧ оз ло медся дженьыд туйӧн. Медым уличыс эз вӧв пемыд, медым подаяслӧн вуджанінын сулаліс светофор либӧ торъя пас. Тайӧ инъяссӧ стӧча пасйӧны кагалӧн маршрутас. Медым кага вуджис туйсӧ сӧмын урчитӧм инъясын, автоинспекторъяс нӧшта ӧтчыдысь казьтылӧны туйвыв правилӧяс да пасйӧны, мый найӧс торкалӧм нинӧм бурсӧ оз сет. Госавтоинспекторы принимают участие в проведении родительских собраний. Автоинспекторъяс аддзысьлӧны школаясын бать-мамкӧд. Та дырйи висьталӧны, мыйла челядькӧд овлӧны туй вылын неминучаяс. Челядькӧд тшӧтш котыртам профилактика удж, нуӧдам туйвыв правилаяс серти конкурс да флешмобъяс. Нӧшта сентябрын автоинспекторъяс кутасны зільны дежуритны школаяс дорын. Неминучаысь видзан маршрутъяс дасьтісны быд школа да детсад дорӧ. Но тайӧ этша на. Колӧ, медым бать-мам быд лун казьтылісны ныв-пиыслы, мыйӧн вермас помасьны туйвыв правилаяс торкалӧм. Алёна Терентьева, Антон Булаев, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.